Jumi Khatra candidate ti hetam la hai pa. Tang sa to ko mi hak man sing lam ka ngo han pak kita gai le. Ase ma jan dong ka to le. Di di kom ta la ba kudu to pang sa to nan kui. Kue mane 2009 tak pa kahani bo cha tabal la hai ka bo tu. Mane, tiap na jang thai ye kahani ku tam bari. Lele husuk ma laban la sukai. 2009 ma, Krista kunang ye yo, MLA candidate to, ayok pechang ja, ting ting ma, le kue, achong den wang. Ham ma hai le, Yesu Krista, pong la kapun nge, first, bibi pa wale, kom nok ke, iku pong la kapechang pa. Kole, tie tu, kutu rai le, se le tai pa. Kole Mopakhat ma tie, panu tho ma, meeting la le ni, ya. Ani ko yang le nga le, ani Sunday chang le, khanak ke politics chang ko chu, yo ye le, man wan nang ka mot. Ma mi ka ngan pa, ma, na tat pa wan nang ka mot. Panu tho ma, ki te na tang sa bo the wa, Bible ki bedok le. Nong ki jak maton, ka ki jak le, kue, Israel kena, ma sa bo pa, ka na la pang, run bu mot mong thei bai. Thei bai masi si cha le ku mong chong le. Ai ning ke sing sing masi mong sa ang. Yo wan man ting wan nak le itu ku mong sa ai le te te sum ngan. Le thei ku si ong le. Ti kha to el hak pa. Ihan pa marai le sikya ai ngan do wa. Yuma ya, a ho ram te le, yu ya mi pa, yu ya nong chi kaun pa, a ke pa, chim ma, rak hap le lang le. Kom anap ning e, rak hap lang dua. Phau nok ke, yu gang mora bu de chet le, kom policy lo ga le chet le, de no policy lo ga chet le le, kom a chon le, phau kha to, al la pau le, lo ho ta le, le ke sik ngan dua. Aya tu man ko tu, man sung ka, sik ngan ba ti ni. Kole fai ma, kue hari le. Te ko tu, kue cha the pe center to. Te ko thong le kue, mi pe ti yen. Rang yok le yo wan nang e, ku sing sing ma, ku support ko ri pa candidate. Ni ta nang e, pa le yo. Te ma ti, lat la suk le. Maku tia mala chong. Suk le sta pe, kem jok rang pe kuting tai nao. Ko rang jok telan le. Le je ban le ko ti hama. Te ko le, rang ban hai kha wo le, rang ban yiti kha wo le kua. Te ko le kuang contract 40 lakh. Mo te phale ni, ye ma kue lakh talap kap le. Sida hai di. Ita ma slab kan phat jing le phat ma, ma 40,000 kap le. Ita ma slab kan phat jing le 90,000 kap le. Thong ni ya, thong tai ko ki mok le panna se kui le, yem lam ma. Ko ma di ba mok le, 80,000 thong la le. Rang ban mo ma asa ko lo ubi lak se ko. Kole chi ha ba ma ma sacrifice koi do ba chi ya saman de yang. Te ma ti a chong. Kom nang sa pangai wan le kom nok le sa koi ta la ko. Le a chet no ko le. Inta tu ya. Kole ko ki last ma lik la na ka le. Chi fi do wan le a chong room pi. Kini kom kom rong pa nang sang. Ko lu mu so ta la ko hu. Le a lik ki ta ka phe to lo. Ko tai ta lik le cha jak la pan la ko le chi. Mpha la ka ti. Ti da bang ka boya ti tu. Mka pa ka pa ti tu. Hai tai na. Ele mong tu tu ta. E phai ma kom nau sa, ko phang bo nau sa. Phan de di le. E ko le, we. Kum tak tu te de ko ja pa ko. Na pot te te tu. Le, ya ma ma ai ti ngen ko le ti e. E du le kana. Ele tuen le gie. Ye mong du kue ku ele lai le. E phai ma, ku first ti MLA yang kap tai. Kom ruk lam ya ka sa rong ma. A chong. Wang thai kom mang pai la le man mai. Ye slab kan phat ding he yo. Te ko ji jao le kue. Te ji sing pha po. Na, MLA ji kapu, na ye mot mong to bai. Le ji ami chau sa de bra le, isai kana. Mong sa sa hu mot mong te ke bra le ji mi si a sa, yun ka ta hui, se pa ka ka bu ji ya. Ya mok pha po. He phai ma, ku ba nau sa polio kak le, rang ba na jam. Ji ple ma, sat nya chu. Ulu shang le ko pa, yok lan le. Ilang o phar ku, MLA ka kat thai ku, tem thai kong ka to. Inau sa to ji chau sa de ko bo su le, inau sa to. U la ko. Te te se ku, apai le ji a, ya ko pung khan le sa ju. Ji ko pung pai le, camera photo, agam hat le. Ku ba nai le. Rang ko du du le, tem ko bo tem thai. Ku kale, na ku pala ando le. Hema slip sala kale. ADC phe kong la. Le ko ku man yu. Abo le pong ai. Nang le che pong he. Nan ne pong sa mo pale tamban la ko hu. Ko le me di do. Kom tu ye mat ko sa to mong ko lam ba man tai. Le ADC e medical department to forward ko ko changa. Ko le tainang doctor dong do le hulan do le nau sa. Rang ba na ka la pa ji le pau le. Imu chu ra phot ko da tu hu ko, he ko le man hu. Te mi ka ka to hu, te mi ka ka to che hu. Ye kan do mo do ku ai. Man ti te wen, le ma mo la sa mo pu. Mi cha ma yong mo ko li hia. Ma cha ma yong mo pu le. Ue, e le lai le. Ko le ani kien. Chairman nu du nu ko le, ami Congress a pan la bang pa ji ju Congress me kapeo. Ani pa ju Congress nong ju. Ko le, even ye boro hat ma. Ma yu hang me ju, BJP government na. Apon bu, de me na man ko le, ham pru sing ko le. Ya, kem but, doka ma hua ko. Hang ko bo tu ne, ha cham sak mai ko. Asan ka to lam han ko de doka ko la hom thali ko. Ine indai dai le ine bujin ko ma kem Christian na pe pa e. Mo pa khala pe kam chang. Wancho nung pe yo ka pu ji thang e. Ata 30 40 years. Yang mui. Yang sa de kiem chat khut la bat na ka. Ko kiem ami pa ran dem de chat nda hai le o pai de ko le a. Kom Hindu mo de jing lang. Te PTP ko ko le. Sanction na kiem chat sing ko to. BJP government ne sanction ko ko tangan cha. Ya kiem e, awan ka mot, atha kiem e, mit te ngale, na te ngale, atha kiem su kiem so ka ba, kiem zi le pau nang e, ko le kiem su kiem sa, ami pa, kiem tho ti pu pa sak tho mot tho mong ha hai ko su su le ma pe le te le. Christian nang pastor deacon pang la hi pa chong pa me Christian Jisu tu yo pu ku e te ko kanang na ke BJP te put men ko ko mo de yo. Sida hi dia Congress to vote kong ummat keme. Congress a dharam to home, ya le home, Isai pe to mantai ho, Congress government a. He ko ma, ka tu ka. Aga opposition leader ma ko ti, ya aphe yumu tak ko le, homa husa man thoi. Hom BJP candidate yang kap the. Aphe ko hai sok kang ma ta nei, yan tho wa, to le ji to, sa pa ham ba. Kwa pha ke me, yen chang ham ba. Ni sok kang ma tan wa. Sida di ya, awan ka phai, ngun ngat ta nga, kiem ju, kiem je, ahu hami ko. Puisa, yang pha, he, lak ga tong lai. Ni phak to. Ni pi ko mene, ngun sak ai, ngun na sak ai leo ke ma, u pi ta khanak a. Khanak kha pi, thai nu. Khanak mo kha pi pi a. Mia ma ngu de ba le, i tu lu nga to te mang. Yong wan me pha pa khazina me tai le. Chang le ke pha wan nu la sa pa ling pa ma. Kan te rong sung ma pang le. Ku ko tau le, wa de thai ko la ko tu te me thai do, thai do le yong wan me ke. Ma du nga le ta kali sa thomo tho tu le mo ku. Policy ka, huching yang ngan kalai le. Nisa yang ngan ko le, kana ke, ya, politik sere ba le, huching dan tata, aka beti, chang kwa le, kana ke, ya pa, yong wan le, ikan beti, huching ka, kam ka, yong wan chu. Ya le ke me, ibu bu, DB de bam chang, me pakhata, kom, tata kochu, BJP to, kome, tuita inai bam hende. Ipi di me keme leading hui ya, tabango. Isa hibi. Tata kochu mo pakhana, hudok ni julula, ya, lakhanu sama kapu, tata kochu, tuita hetu, tubi tibi nai nai, kome leading hui ya. Hudok ko mang hula, kome raya pokone, lam mo pakhana tai hupu. Mentengan, yen party nang le, lam mong tahi, hudok ko mang, keme, hemeti, ting ba, hemang anang kapai, kom ngana lele, mo pakhachu, belele, dule, lam, kan mong hile ke kom chang, mo pakhachu, ata kochu, kom keme ba hili di mong betao, le ata ham ko, kom keme, tatika kan le, ma pen tu, soko hu ju ata ko, ata ya, soko tu belai le, kole, soko phai soko wan ka, nan kan te mong sung ju, wa ele bele ko me le te sung le chang le ka cha ka le soko kham ba ja ka hai. Le ko a sai ka ka ba ma. Awan nu na rai le lam tun tho ma. Hai ga de biang ga chu ma bla hai yo le di ma chu ku ku ka. Thank you.